Buk Jon, em taim we Jisas em i kirap bek long matmat na em i toktok wantaim Pita. Yu tingim Pita em bin tok em i no save long Jisas? So Jisas i askim Pita, "Yu laikim mi?" Em i askim dispela tripela taim. John chapter 21, line 15. Het tok, Jisas i tokim Pita, "Yu lukautim ol sipsip bilong mi." Jisas wantaim ol disaipel i kaikai pinis, orait Jisas i askim Saimon Pita olsem, "Saimon, pikinini bilong Jon, ating yu laikim mi moa yet na laik bilong yu i winim laik bilong ol dispela man, a?" Na Pita i tok, "Yes, Bikpela, yu save, mi laikim yu." Orait Jisas i tokim em, "Yu lukautim ol pikinini sipsip bilong mi long kaikai samting." Namba 2 taim Jisas i askim em gen, "Saimon, pikinini bilong Jon, ating yu laikim mi o nogat?" Na Pita i tok, "Yes, Bikpela, yu save, mi laikim yu." Na Jisas i tokim em, "Yu was long ol sipsip bilong mi." Orait, namba 3 taim, Jisas i askim em, "Saimon, pikinini bilong Jon, ating yu laikim mi?" Pita i bel hevi long Jisas i askim em namba 3 taim, "Ating yu laikim mi?" Na em i tokim Jisas olsem, "Bikpela, yu save long olgeta samting. Yu save mi laikim yu." Na Jisas i tokim em olsem, "Yu lukautim ol sipsip bilong mi long kaikai samting. Tru tumas mi tokim yu, taim yu stap yangpela yet, yu save pasim let bilong yu yet, na yu wokabaut long ples yu laik i go long en. Tasol taim yu kamap lapun, bai yu litimapim han bilong yu, na narapela man bai i pasim let bilong yu, na i kisim yu i go long ples yu no laik i go long en." Jisas i mekim dispela tok bilong makim wanem pasin Pita bai i dai na givim biknem long God. Na bihain em i tokim Pita olsem, "Yu bihainim mi." Mi laik go nau long buk Efesus, long ridim sampela lain long buk Efesus tu long dispela moning. Bai yumi ridim buk Efesus, chapter 4, line 7 i go 16. Tasol, i no 21, 16. Pol em i raitim dispela long strongim ol lain long Efesus. Ol dispela letters i go long wan wan sios na kam long yumi nau, long strongim dispela church long kam kumu Living Water. Line 17, tok olsem, buk Efesus chapter 4, page 361. Line 7. Krais i givim bikpela presen moa long yumi. Na olsem tasol God i bin marimari moa yet long yumi olgeta wan wan. Buk bilong God i tok olsem, "Em i go antap tru, na em i kisim bikpela lain kalabus i go wantaim em, na em i givim ol presen long ol man." Na dispela tok "em i go antap", em i soim yumi olsem Krais i no go antap tasol, nogat. Pastaim em i go daun insait long hap bilong graun i stap daunbilo tru. Dispela man pastaim em i go daun, em i go antap tu. Em i go antap tru long olgeta heven, bilong em i ken pulapim olgeta samting. Na em tasol i givim ol presen olsem, long sampela man em i givim wok aposel, na long sampela em i givim wok profet, na long sampela em i givim wok bilong autim gutnius long ol manmeri, na long sampela em i givim wok pasto, na wok bilong skulim ol manmeri long ol pasin God i laikim. Krais i givim ol dispela presen bilong helpim yumi manmeri bilong God, bai yumi inap long mekim gutpela wok bilong en. Olsem na bai bodi bilong Krais i ken kamap strong na i stap gut. Na dispela wok bai i go, i go inap long yumi bilip tru, na dispela i mekim yumi i stap wanbel tru, na yumi olgeta i save tru long Pikinini bilong God. Olsem na Kristen laip bilong yumi bai i kamap strong, na yumi bai i kisim ol wankain gutpela pasin olsem Krais yet. Yumi bai i no inap i stap moa olsem liklik pikinini. Na ol dispela tok bilong ol grisman i save tumas long olgeta pasin bilong trik na giaman, em bai i no inap sakim yumi nabaut olsem win na si i save sakim kanu long solwara. Na kanu i drip nabaut na i no i go stret long ples em i makim. Yumi no ken putim yau long ol dispela kain tok, nogat. Yumi mas bihainim pasin bilong laikim tru ol arapela na mekim tok tru tasol long ol. Olsem bai yumi kamap strongpela manmeri na bai yumi pas tru wantaim Krais, em i het bilong yumi. Na em i save mekim yumi olgeta han, lek, ai, samting bilong bodi, yumi mekim gut wok em i makim bilong yumi olgeta wan wan. Na em i save mekim yumi olgeta skru, rop, bun, samting bilong bodi i pas gut wantaim, na i bihainim pasin bilong laikim tru ol arapela. Na long dispela pasin, bodi i save kamap bikpela na strongpela. Dispela em i tok bilong Bikpela. Theme bilong dispela moning, o het tok bilong dispela moning, o text bilong, sorry, dispela moning, em kam long buk Efesus. Buk Efesus chapter 4, gen, lain 10 na 11. Bai mi ridim long tok Inglis nau. Bai yumi kisim long tupela nek, o tupela tok. Stap long verses bilong yumi 11 na 12, sorry. Lain 11 i go 12. Tok bilong God i tok olsem, "And he gave the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors, or shepherds and teachers, to equip the saints," long redim ol pikinini bilong Bikpela, "for the work of ministry, for building up the body of Christ." So em salim ol kain wokman, olsem apostle, prophet, evangelist, ol dispela kain lain, long strongim ol pikinini bilong em, ol saints bilong em, long mekim wok bilong Jisas Krais. Bai yumi harim wanpela message long dispela nau morning. Brata na susa bilong Bikpela Jisas Krais, mi amamas tru gen long dispela morning long sanap long pes bilong yupela insait long dispela service bilong commissioning Brother Isidor Ofa long mekim wok pasta. It's an honor. First, mi kisim dispela honor long sait long Tony, em kasin brata bilong Isidor, sapos yu no klia. Tupela wantaim i Ofa. Nau em brata bilong em Isidor. Sapos yu klia long laip stori bilong tupela, even 6 years ago pinis. But even before long dispela taim, sapos yu klia long wokabaut bilong ol, before ol i go long Bible college, o before God em i senisim ol, yu bai no inap ting olsem ol bai kamap olsem tupela wokman bilong Bikpela. Ol i save smok drugs tumas, planim marijuana, mekim sampela rabis pasin, na hambak nabaut. Tasol mirakel i bungim mirakel, i bungim mirakel, na God i salim tupela long the same time i go long Bible college. Insait long Bible college, God i strongim ol, stretim ol, skulim ol, na save bilong ol em i kamap bikpela tumas. Na ol i winim dispela eksam bilong classis bilong church, bai taim mipela ol missionaries ol i eksaminim ol, ol i redi long mekim wok pasta. Sapos yu tokim ol, "Yupela mekim gutpela wok," ol bai tok olsem, "I no mipela. God i mekim wok long laip bilong mipela. God i gat reason why em i singautim mipela. Mipela gat wanpela King, wanpela Savior, wanpela Lord, na wanpela Het bilong church, na mipela stap aninit long em." Tru tru, yumi ken tok olsem, Jisas Krais em i laikim sios bilong em tumas. Olsem na em i wok long painim man long redim tok bilong em, so tok bilong em i ken kamap klia, na strongim yumi ol sipsip bilong God. God i makim Isidor long dispela wok. God i makim Tony long dispela wok. God i makim Pastor Tim na mi long dispela wok. Long strongim na helpim ol sipsip i pas wantaim Jisas Krais tasol. Olsem yumi bung long dispela morning. Olsem yumi bai commissionim. He gave some to be apostles, some to be pastors, some to be prophets, evangelists, and teachers. And today bai yumi focus long dispela wok bilong pasta. Em i gave some, em i salim sampela, em i makim sampela i kamap pasta. Today em i givim Isidor long Living Water Reformed Church, dispela church. Na today, bai yumi lukim dispela presen em i kam long yumi. Today, bai yumi lukim dispela marimari. Em i laikim yumi tumas. So em i salim em i kam. Na hau yu kisim dispela em bai mekim difrens long sindaun bilong ol. Hau yumi manmeri bilong Jisas, yumi kisim dispela presen olsem Isidor na meri bilong em. Hau yumi lukim dispela presen em i kam long Krais na reisim dispela man long mekim wok bilong em. Hau yu lukim dispela presen bilong Krais em bai kamap ples klia hau yumi wok long sapotim em. Taim yu givim mani long kolekta, o taim yu bringim sampela garden kaikai, o firewood, o yu strongim em, o yu sapotim em, hau yu sanap long baksait bilong em, even hau yu save kisim tok bilong em, taim em i autim tok, em bai kamap ples klia, em bai kamap gutpela, sapos yumi klia, yumi kisim wanpela presen bilong Jisas Krais yet. Christ loves his church. Olsem na em i salim wokman i kam. Christ loves his people. Olsem na em i salim wokman long serim tok long pipel bilong em. Dispela presen, dispela wok bilong Krais, yumi mas skelim nau moning. Dispela commission, dispela nupela pastor, em i kam long hia, em i no kam long plan bilong em yet. Em i no kam long tingting bilong em yet. Em i kam long plan bilong God yet. Em yumi kisim dispela. Em yumi ken amamas. Yumi ken luksave olsem Krais em i laikim sios bilong em tumas. So het tok long dispela moning, em olsem Krais em i gat bikpela laik tru long lukim sios bilong em, em i sanap strong. Krais em i gat bikpela laik tru long lukim sios bilong em, em i sanap strong. Nogut em i stap nabaut nabaut na klap klabak olsem kanu long si, o kanu long biksi. No, sios mas sanap strong wantaim trupela bilip, wantaim pasin laikim, wantaim wanbel pasin. So bikos Krais em i gat bikpela laik tru long lukim dispela, em i givim dispela presen long yumi. Na pastor, bai yumi skelim tripela samting, dispela presen, bai yumi skelim wok bilong pastor. Na husat lain i kisim em, ol pipel bilong Bikpela, ol sipsip bilong em. First bai yumi fokus long pastor, a presen, sorry. Tru tumas, i no olgeta man, even sam sait insait long church, i no olgeta man i lukim pastor olsem wanpela presen bilong Bikpela. Tru. Even insait long church bilong Jisas Krais, sampela lain ol i no lukim pastor olsem wanpela presen. Sampela i lukim just burden, sampela hevi tasol. O, pastor i stap, pipel mas lukautim em, em wanpela burden, em wanpela hevi. Sampela i lukim pastor olsem wanpela police officer tasol. So taim mipela laik mekim wok, na mipela go long kain kain hap long mekim wok. Sampela sipsip bilong mipela ol i harim olsem pastor em i kam, ol i ranawe. Mi no save we ol i go. But mi lukim ol i ranawe. Why? Bikos ol i no lukim dispela presen olsem samting Jisas em i bringim long ol. Ol i just lukim olsem em wanpela plis na em bai kotim ol. Na ol i pilim nogut long dispela na ol i ranawe. But yu mas gat gutpela tingting long pastor. Yumi mas gat gutpela tingting long dispela presen em i kam long strongim yu. Taim pastor em i kam, em i no kam long nem bilong em, em i kam long nem bilong Jisas. Sampela lain ol i tok olsem, yes, church, Jisas em i laikim church bilong em tumas, em i laikim yumi tumas. So em i salim wanpela presen olsem pastor. But tru tru, insait long laip bilong mi, mi no nidim dispela presen. Mi laikim narapela kain presen, Jisas. O, pastor, em i gut, em i samting gutpela samting yet long Sande. Em autim tok long Sande, na mipela go long lotu long Sande, em ol gutpela samting i kamap long Sande. But tru tru, insait long laip bilong mi, mi nidim planti moa samting, Jisas. Mi nidim kago, mi nidim kaikai, mi nidim ka, mi nidim wanpela naispela haus, mi nidim gutpela graun long wokim gaden. Dispela kain presen, Jisas, sapos yu givim dispela long mi, mi bai amamas. Yes, mi amamas liklik long dispela presen olsem pastor, but i no namba wan amamas bilong mi. Namba wan amamas bilong mi, em i wanem kain physical kaikai or physical something yu ken givim long mi, long amamasim mi, na bai mi bekim wantaim bikpela amamas. I gat planti lain i gat dispela tingting. O, presen, dispela pastor, em i naispela presen. God i givim nating samting long yumi. But namba wan presen bilong mi, em sait long needs bilong mi. Tru tumas, God i sori long needs bilong yumi. Yu ken beten long God long needs bilong yu. Tru tumas. And yu mas beten. Because em Papa bilong yu, na em save harim beten bilong yu. But sapos yu skelim nupela kontrak, na yu klia long plen bilong God, na hau Jisas em i move insait long Nupela Testamen, na hau Jisas em i move long taim bilong aposel, i kamap long tude, long Lae Living Water Church. Sapos yu skelim history bilong church, na sapos yu skelim nupela kontrak wantaim, yu bai realizim olsem, dispela presen God i givim long church, em i winim, em i winim ol physical something yumi laik, yumi save nid long kisim. Because the pastor mekim liklik wok long Sande tasol, i no tru. Wok bilong pastor em i olgeta de long strongim sipsip insait long spiritual laip bilong ol. Na Jisas i luk olsem em i makim dispela presen olsem namba wan long laip bilong yumi. Long pruvim dispela, nogut yu ting olsem, o, pastor em just mekim sampela toktok gen. Olsem wanpela police officer. Na long pruvim dispela, mi laik soim yu sampela teks long strongim dispela point. Wanem point? Namba wan presen God i laik givim long yumi ol sipsip bilong em, em wanpela wokman bilong em. Yes, Holy Spirit mas mekim dispela wok, em namba wan presen em i Holy Spirit. But Holy Spirit em i save move insait long wok bilong pastor, aposel, evangelist, long autim tok, na i luk olsem dispela presen em i gat bikpela namba insait long kingdom bilong heven. Olsem na, Matthew 28, lain 18. Matthew 28, lain 18. Sampela bilong yupela klia long dispela teks. Sapos yu no klia, opim buk Baibel, na bai yu klia. Matthew 28, lain 18, i tok olsem. This is the last talk bilong Jisas before em i go antap long heven. He says, "Nau Jisas i kam klostu, na i tokim ol olsem, God i givim mi bikpela namba na strong bilong bosim olgeta samting bilong heven na graun." Na em i no tok olsem, "Okay, nau bai mi givim yu planti physical blessings. Ka, kaikai, mani, biknem." No. Em i tok olsem, "Mi bosim olgeta samting bilong heven na graun. So nau bai yu kisim namba wan samting, wanem samting?" Olsem na yupela i mas go, mekim olgeta lain manmeri i kamap disaipel bilong mi. Na yupela bai baptaisim ol long nem bilong Papa na Pikinini na Holi Spirit. Na yupela lainim ol long bihainim olgeta tok mi bin givim long yupela. Harim, mi save stap wantaim yupela olgeta de i go inap long dispela taim i pinis. I love my church. You go and make disciples of all nations, so my church will become big. Yu go, yu autim gutnius, bai olgeta lain manmeri mi makim pinis bai kam insait. Or I can read Aposel 1, lain 8. Jisas em tokim ol, "No ken muv lo Jerusalem, yu wet long Holi Spirit." Em tok olsem, "Tasol bihain Holi Spirit bai i kam," Aposel 1:8, "Tasol bihain Holi Spirit bai i kam i stap long yupela, na yupela bai i kisim strong." Lo mekim wanem? Na yupela bai autim tok bilong mi long Jerusalem, na long olgeta hap long Judia, na long distrik Samaria, i go inap long olgeta hap bilong graun. The word of God must go out. Lo wanem? Because sapos yu no kisim dispela tok bilong Bikpela, maski yu gat planti kago, na yu gat naispela gaden, na yu gat planti, yu gat namba, I don't know, yu gat planti naispela klos. But sapos yu kisim olgeta dispela blesing lo Bikpela, but yu no kisim tok blo Jisas Krais, yu no kisim tok blo God, hau bai yu kisim laip? That's why Pol, em i toktok lo dispela lo buk Rom. Bai mi ridim sampela lain lo buk Rom 10, lain 13 i go 15. Em tok olsem, "Olsem na olgeta manmeri askim Bikpela long helpim ol, em bai kisim bek ol." So em gat tingting lo helpim ol man. Lain 14. Tasol sapos ol i no bilip long em, Jisas, olsem wanem bai ol i askim em long helpim ol? You can't ask Christ to help you if you do not know who he is. Yu no inap askim Krais lo helpim yu lo wanpela samting insait lo laip blo yu, sapos yu no klia em i husat. So Pol i tok olsem lo buk Rom. Tasol sapos ol i no bilip long em, olsem wanem bai ol i askim em lo helpim ol? Na sapos ol i no harim tok bilong em, olsem wanem bai ol i bilip long em? Na sapos i no gat wanpela i autim tok long ol, olsem wanem bai ol i harim? Na sapos ol i no salim ol man, aposel, profet, pasta, evangelist, na sapos ol i no salim ol man i go bilong autim tok, olsem wanem bai ol i autim? Buk bilong God i tok olsem, ol manmeri amamas tru lo lukim man i kamap lo bringim gutnius. Sampela lain bai tok olsem, "Mi no nidim wanpela pasta. Wanem samting mi nidim, em buk Baibel tasol. Mi no nidim pasta, sapos mi gat buk Baibel." Sapos yumi gat dispela tingting, stil yumi kranki. Because through the preaching of the word, God saves sinners. Lo dispela maus, taim dispela maus em i go lo dispela microphone, na dispela microphone em i wok lo bringim nois bilong mi kamap bikpela moa. Na mi serim dispela tok, lo dispela rot, God em i save yusim Holi Spirit lo strongim, stirim, sutim, kirapim bel bilong man, bai em i ken tanim bel na kam insait lo banis bilong em. He uses preachers to bring people inside his kingdom. Yes. Sapos yu gat buk Baibel tasol na yu no gat wanpela preacher, na yu ridim dispela buk Baibel, Holi Spirit ken muv, ya. Em ken helpim yu. But planti man, sapos ol i no gat man i ken redi lo autim tok lo dispela, klostu olgeta man i paul lo gutnius. Ol i sot. Ol i no kisim gut tok bilong God, ol i ridim dispela na ol i ridim dispela, but ol i no kisim skul, so ol i no klia olsem em olsem wanem. Yumi olgeta, yumi gat skul, yumi gat preachers, yumi gat teachers, ol i bin skulim yu, skulim yu, skulim yu. But yu go lo taim bilong tumbuna, na tingim taim bilong tumbuna, lo bipo tru, sapos ol missionaries ol i just kam lo Papua New Guinea wantaim balus. Yes, na ol lain lo Papua New Guinea, ol i pret nogut tru lo balus. But sapos ol i kam lo balus, na balus em pulap lo buk Baibels. Na ol i wokim liklik parachute long olgeta buk Baibel. Na ol i just stap lo balus, na ol i bikmaus, "Kisim Jisas!" Na rausim buk Baibel. "Kisim Jisas!" Rausim buk Baibel. Na ol i tromoi buk Baibel olgeta hap lo Papua New Guinea. Na olgeta pipel lo Papua New Guinea bai lukim dispela, ol tumbuna bilong yumi. Ol bai mekim wanem? Ol planti tok ples bilong ol i no klia lo wanem tok em bai stap lo buk Baibel. Sapos ol i gat tok ples bilong ol. Na nau sapos ol i save rid, ating planti bai paul olgeta. Ol bai just tok em wanem samting. Ol bai bam, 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 bam. Yu tingim dispela man, ol i kolim wanpela eunuch, em wanpela man bilong Afrika, em stap lo buk Apostles chapter wanem, mas chapter 8, line 27. Dispela man em i wanpela wokman bilong Queen of Ethiopia. Dispela wokman em i kam long Jerusalem, long kisim tok bilong Bikpela, em i harim olsem tok bilong Bikpela em i stap long Jerusalem, so em i laik lotuim Bikpela. Bai mi ridim sampela lain long dispela stori we dispela bikman bilong Afrika, em i no klia long tok bilong God, so em i nidim wanpela man long skulim em. Aposel 8, lain 27, orait Filip, em wanpela deacon o wokman bilong Bikpela, evangelist, i kirap i go. Na long dispela rot em i lukim wanpela man bilong Afrika. Em i wanpela bikpela man, em i wanpela bikman bilong gavman bilong kwin o Kandasi bilong wanpela kantri long Afrika. Na em i save bosim olgeta mani samting bilong kwin. Em i wanpela man ol i bin rausim bol bilong en. Dispela man i bin kam long Jerusalem bilong lotu, na nau em i laik i go bek. Em i sindaun long karis bilong en, na i ritim buk bilong profet Aisaia, na i go. Na Holi Spirit i tokim Filip olsem, "Yu go, wokabaut klostu long dispela karis." Orait Filip i ran i go klostu, na i harim dispela man i ritim buk bilong profet Aisaia. Na Filip i tok olsem, "Ating yu save long as bilong dispela tok yu ritim, o nogat?" Harim. Filip em i lukim dispela man em i ritim buk Baibel. Em i askim em wanpela gutpela askim, "Ating yu save long as bilong dispela buk yu ritim, o nogat?" Na harim bekim bilong dispela man. Na dispela man i bekim tok olsem, "Sapos i no gat man i tokim mi long as bilong dispela tok, orait bai mi inap save olsem wanem?" Na em i tokim Filip, "Yu kam antap long karis, na yu sindaun wantaim mi." Harim dispela tok. "Sapos i no gat man i tokim mi long as bilong dispela tok, orait bai mi inap save olsem wanem?" The work of the pastor, em i wok bilong tokim ol man long dispela tok, na klirim tingting bilong ol, bai ol i ken kisim gut tok bilong God, na tok olsem, "Nau mi save." Praise the Lord. Because sapos yu stap, na yu no gat save, yu stap long tudak, na tudak bai stap na holim yu. But save em i kam olsem lait, na Jisas i onim lait long bel bilong yu with the Holy Spirit. Na taim yu kisim dispela save, em bai senisim yu olgeta. But long kisim dispela save, yu nidim pasta. Yu nidim tisa. Yu nidim man God yet i givim long yumi long mekim dispela wok. So today, yumi kisim dispela, but wanpela nupela wokman, em tu bai mekim wankain wok long autim dispela good news. There is no other way to be saved unless you are taught this salvation. I no gat narapela rot long kamap strongpela insait long sios, sapos Krais i no salim dispela presen. I no gat narapela rot long stap wanbel tru insait long sios, sapos wokman i no wok long bringim ol, bungim olgeta sipsip aninit long wanpela king, wanpela baptais, wanpela faith, wanpela Bikpela. Em wok bilong mipela pasta, long bungim na holim yumi. Sampela bilong yupela i save lotu longwe wantaim mipela. Well, tru tru, yupela olgeta save lotu wantaim mipela. But wanpela reason why yupela stap, mipela harim dispela planti taim. Wanpela reason why yupela save kam olgeta Sunday is because yupela laik harim tok bilong God. Mipela no kam wantaim mani na kago na tok olsem, "Yu kam na mipela bai blesim yu wantaim dispela." No, mipela promisim yu wanpela samting na Isidor bai mekim wankain promis olsem mipela promisim yu. Mipela bai wok hat evri wik long redim tok, so yu ken kisim taim yu kam long Sande. So yu ken kisim skul bilong Bikpela. Dispela church em i bin gro, i no kamap bikpela tumas, but wanem growth yumi lukim long dispela 10-pela Krismas? Em wok bilong Bikpela aninit long tok bilong em. It was the word of God that changes us and makes us and strengthens us and allows us to be here this morning. Em tok bilong God em i senisim yu. Em tok bilong God em i pulim yu i kam bek. Em tok bilong God em bringim hope long yu long taim nogut. Em tok bilong God em bringim bel isi long yu. Em tok bilong God em bringim salvation long yu. Ol dispela samting em i kam long yu wantaim tok bilong God. Na dispela tok em i kam long presen bilong em, bikos em i salim wokman long mekim. So yu ken tok tenkyu long God. Dispela presen Jisas em i kisim long yumi, em i no kisim isi. So wantu em i kisim presen na salim long yumi. No, i luk olsem Jisas i mas baim dispela presen long yumi. Mas givim laip bilong em long dispela presen. Pol em i mekim dispela tok ples klia insait long buk Efesus, em i givim tupela liklik tok piksa. Wanpela tok piksa em i piksa bilong king. Dispela king em i go aut na pait. Na afta em i pait, em i kam bek. Em i kam bek wantaim ol lain bilong em. Na sampela captives tu, ol i kam bek wantaim em, ol lain em i bin kisim. Em i kisim bek ol lain bilong em. Na em i go, na afta em i bungim olgeta samting em i bin kisim, wanem samting em i deservim, wanem samting em i rait long dispela king, king em i wok long givim bek long planti man. Tok olsem, "Nau yu kisim blesing bilong wok bilong mi." Em wankain piksa olsem, yu no, klia olgeta long dispela piksa bilong em, wankain piksa olsem, Jisas em i kam daun long dispela graun. Em i go long pait. Em i paitim sin, em i paitim dai, em i paitim Satan, em i paitim ol spirit nogut, ol hevi, ol sik, em i paitim olgeta samting. Na i luk olsem dispela pait em i winim Jisas long diwai kros. But Jisas em i kirap bek long matmat. Em i winim dispela pait. Na dispela pait em pinis. So King Jisas em i pinisim wok bilong dispela pait, na em i go antap, i lidim captives, em i lidim olgeta pikinini bilong em, na em i sindaun long sia king bilong em. Nau em i redi long givim gifts long yumi, em i redi long givim presents long yumi, but the number one present em i Holy Spirit, na Holy Spirit em i save wok long kirapim man long mekim wok. Em wanpela piksa. The other picture, em i tok olsem, Jisas em i go daun, em i go daun olgeta. Long lain namba 9, i tok olsem, em i go antap, em i soim yumi olsem Krais i no go antap tasol, nogat, pastaim em i go daun insait long hap bilong graun i stap daunbilo tru. Dispela man pastaim em i go daun, em i go antap tru, em i go antap tru long olgeta heven bilong em i ken pulapim olgeta samting. So first, em i mas i go daun. Dispela tok, long tok Grik, em i tok olsem, em i kisim nem nogut. He was humiliated. Ol i kilim em, ol i bagarapim em long dispela diwai kros, we ol i kersim ol man i save hangamap long diwai kros, em man bilong bagarap. So em i go daun. Na em i go daun moa, taim em i pilim olgeta samting bilong hel, olgeta misery, na olgeta sin, na olgeta sik bilong helpaia, em i bungim ol dispela samting, em i go daun olgeta. But dispela man, God em i larim em i go daun, na mekim em i go daun, God em i litimapim em gen bihain. Na taim God em i litimapim Jisas, God em i exaltim Jisas, God em i putim em long sia king, em i bosim olgeta samting nau. Olgeta samting. There is one person in the universe. Yu gat wanpela man long dispela universe, em i gat olgeta authority, olgeta namba, olgeta pawa long sanapim church bilong em, em Jisas Krais. So Jisas long sanapim church bilong em, bikos em i gat dispela namba, em i salim Holi Spirit, but dispela Holi Spirit em i kam wantaim gifts, gifts long strongim wokman long mekim wok bilong em. And so yumi gat pastors, and yumi gat teachers, and yumi gat evangelists, and yumi gat apostles, and yumi gat prophets. Mi no bin toktok tumas long ol prophet na apostle. Dispela prophet na apostle ol i mekim wok bilong Krais long taim ol i stap laip. But afta ol apostle i dai, na buk Baibel em i pas, yumi no nidim apostles moa, na yumi no nidim prophets. Prophets em i save kisim direct tok bilong God, na tok bilong God em i kam insait long dispela tok. So wanem tok God i givim pinis long yumi, em kam pinis. But wanem wok i stap yet, em wok bilong evangelist, go aut, autim gutnius long ol haiden man. Wanem wok yet i stap, em stap wantaim pasta na tisa. Long olgeta wik, stap faithful long autim tok bilong God. Dispela wok em i kam, dispela wok em i kam wantaim Holi Spirit, olsem presen bilong Krais. So today yumi fokus long pasta. And point number 2, the question is, what kind of work does a pastor have? Pasta na tisa i gat wanem kain wok? I putim pasta na tisa bung wantaim, because i luk olsem buk Baibel tu em save putim pasta na tisa wantaim. But bai mi fokus long pasta. Em wanpela tisa, but mi fokus long dispela tok pasta. Wok bilong pasta em i olsem wanem? Well, I think, sapos yu bin harim, pasta em i wanpela wasman. A pastor, long tok Grik, is a shepherd, a wasman. And a wasman mas lukautim wanem samting? Pikinini, a wasman, ol i save lukautim wanem samting? Sipsip. That means, yupela stap sipsip, mipela stap wasman, na mipela mas lukautim yu. Em wok bilong pasta. But how bai em i lukautim yumi ol sipsip? How will Isidore, taim em i kamap pasta, lukautim ol sipsip gut tru? It's a big, big responsibility. Isidore, yu gat, well, this morning, maybe 180, 200 pipol i stap. And planti sipsip liklik. And sapos God i blesim wok blo yu, maybe a couple more sipsip bai kam. Hau bai yu lukautim every sipsip lo dispela church? Taim Jisas i tokim Pita, mi ritim dispela lo Jon 21. Jisas i tokim Pita olsem, "Pita, yu laikim mi?" Na Pita i tok olsem, "Yes, Bikpela, yu save olsem mi laikim yu." Na Jisas i mekim wanem tok afta em i mekim dispela tok? Yu lukautim ol sipsip. But em i mekim wan moa tok. Givim wanem samting long ol? Yu mas givim kaikai samting long ol. A shepherd has to make sure his sheep are fed. Yu sipsip, yu mas kisim kaikai, ya. Em tok olsem lo lain 17. "Ating yu laikim mi?" Na em i tokim Jisas, "Bikpela, yu save long olgeta samting, yu save mi laikim yu." Na Jisas i tokim em olsem, "Yu lukautim ol sipsip bilong mi long kaikai samting. You feed my sheep." Isidore, every Sunday you must feed the sheep. And Peter is thinking, "Hau bai mi givim kaikai long ol sipsip? Mi no gat dispela kain mani ya. Hamas kaikai, kaukau mi mas baim long olgeta sipsip, bai ol kisim kaikai na ol kisim nogut ya." No. Pita em i klia, the number one kaikai Jisas i tokim em long givim em tok bilong Jisas. Man does not live by bread alone, but every word that proceeds from the mouth of God. Yes, yumi nidim bret, but yumi nidim bret lo kisim tok. That's why you need bread. Yu no nidim tok lo kisim bret. No, yu nidim bret lo kisim tok. I min olsem, yu nidim sampela strong, bai yu ken kisim moa tok, bai yu ken kamap redi long bungim Jisas long taim bilong em. Yu no nidim tok, bai yu ken kisim planti blessings. Yu ken tok, "Oh, nau mi harim tok, mi bai kisim planti moa bret, planti moa kago, planti moa samting." That's not God's plan. Plan bilong Bikpela, olsem wanem liklik kaikai yu kisim, yu yusim dispela insait long service bilong Jisas, but wanpela samting, em mas bringim yu long ples we yu ken kisim tok bilong God. Yu nidim dispela kaikai, spiritual kaikai. That means the number one wok blo pastor em lo givim spiritual kaikai long ol sipsip. He must preach and he must teach and he must preach and he must teach and then he must teach and then he must keep preaching. And then when he's tired, he still must keep preaching. And when he's really tired and sick, he still must keep preaching. He has to keep on preaching and teaching and preaching and preaching and teaching and preaching until he dies. And when the pastor stops preaching, yu ken salim em go bek lo Mosbi. Em i no wokim gut wok moa. He has to preach. Em mas autim tok bilong God. And taim em i autim tok lo hia, em i no ken pasim maus lo namel, lo Monday i go lo Saturday, no. Em bungim sipsip, em mas strongim ol wantaim tok bilong God. It's very good for a pastor to always be walking with his Bible. Sapos i no wokabaut wantaim Baibel, Baibel mas stap lo tingting bilong en bikos em mas strongim ol sipsip. Isidore, mi save lo planti needs bilong congregation, but planti needs bilong congregation em spiritual. Planti hevi i kamap insait lo congregation, em ol spiritual hevi. Sampla pasin nogut i kamap. Sampla tok nogut. Sampla gossip. Sampla pait. Sampla bia pasin. Sampla, olgeta pasin ol i mekim, ol i kam bek lo spiritual life bilong ol. And because spiritual life em i weak, the tok bilong God mas skulim ol, strongim ol, helpim ol. So yu go lo home visits, yu go wantaim tok bilong God. Yu go lo wanpla haus krai, yu go lo wanpla samting, yu go wantaim tok bilong God. Every day yu mas redi long serim tok bilong God bikos displa em i kaikai bilong ol sipsip. Nambawan wok bilong yumi. Olgeta narapela wok i stap aninit lo dispela nambawan wok, lo givim spiritual kaikai long ol sipsip. And aninit lo dispela spiritual kaikai, ol sipsip bai kamap strong. It's true. If every day yu kam lo lotu, na people are giving you physical kaikai tasol, yu bai stap wik yet. But sapos every day yu kam lo lotu, o olgeta taim yu kam lo lotu, na yu kisim tok blo God, na yu wokabaut wantaim displa tok, yu bai kamap strong, strong, strong. Strong lo mekim wanem samting? But Paul em i bekim dispela askim tu. Sapos people of faith ol i mekim wok, congregation bai kamap strong. Strong lo mekim wanem? Em tok olsem lo lain namba 10, 11. Nau em tasol i givim ol presen olsem lo sampela man em i givim wok aposel, wok profet, wok bilong autim gutnius, wok pasto, i go daun lo lain 12. Krais i givim ol dispela presen long helpim yumi manmeri bilong God, bai yumi inap lo mekim gutpela wok bilong em. Olsem na bai bodi bilong Krais i ken kamap strong na stap gut. Lo tok Inglis, it says after the work, after em i makim yumi lo just mekim dispela wok, it says to equip the saints for works of service. To prepare or to equip, em olsem, mekim olgeta lain insait lo sios i kamap strong lo mekim wok blo Jisas Krais, em wok blo mipela pasto, lo strongim yupela lo mekim wok blo Krais. Sapos yu klia lo Bible college blo mipela, em i het tok. Lo Bible college blo mipela is to equip the saints for works of service. Every week or every mun or I don't know how much blo ol sumatin blo yumi i save lo dispela het tok blo Bible college. Mipela mekim dispela wok, so bihain mipela ken equip, mipela ken redim olgeta saints lo mekim wok blo Bikpela. Dispela tok, helpim olgeta lain manmeri mekim wok blo Bikpela. Dispela tok, equipping, redim ol, helpim ol. Lo tok Grik em wanpela strongpela tok liklik. Lo tok Grik em i min olsem, em bai helpim olgeta manmeri insait lo sios i kamap perfect, stretpela, lo mekim gutpela wok. Dispela tok stretpela o perfect em i min olsem, ol i no gat rong. Ol bai mekim dispela gutpela wok wantaim gutpela pasin. But the question is, hau bai yu helpim olgeta man i mekim gutpela wok? Bai mi stori liklik. Sapos olgeta de, mi stori wantaim Freddie lo kar nau, lo sait blo kalabus. So Fraide mi go long kalabus wantaim Isidore na Tony. Wanpela Bible program ol i ranim long kalabus na mi gat chance to toktok wantaim sampela inmates na mi lukim wanpela boi bilong yumi tu i stap. Na long moning Freddie mipela wok long stori na planti taim long kalabus ol i givim just rais na tinpis tasol long inmates, ol lain i stap. But sampela taim ol i nidim kumu ya. Tru, a? Na fruits. Yu gat fruits na kumu, na yu bung dispela wantaim rais na tinpis, bodi bilong yu bai stap strong yet. But olgeta de yu kaikai rais na tinpis tasol, but yu no kaikai kumu, na yu no kaikai fruits, yu bai wik na isi long bungim kain kain sik. Em tok olsem, sampela taim ol lain long haus sik, Buimo, ol i kisim sik, bikos ol i no gat strong long gutpela kaikai. Maski ol i kisim kaikai morning, lunch, supper, still i no gat strong. Ol i no inap mekim gutpela wok, bikos ol i no kisim gutpela kaikai. Wankain insait long Krais, sapos ol lain i laik mekim gutpela wok, ol i mas kisim gutpela kaikai long dispela buk. That's why the pastor em mas skulim ol gut, em mas save gut long dispela tok, na skulim ol gut long tok bilong God. So wok samting ol i mekim, em i ken kamap gutpela. If you live your doctrine, yu livim pasin yu teach, wanem skul yu kisim, yu save livim dispela skul. But sapos skul em i skul nogut, yu bai live nogut. But sapos skul em i gut, em i skulim yu gut, yu bai stap long gutpela rot. Na your road, your walk bai kamap nais na stret na gutpela. So responsibility bilong mipela hetman, mipela pasto, em bilong mekim sure olsem yupela kisim gutpela skul. Yupela kisim gut tok bilong Bikpela. And sapos yu kisim, and sapos Holy Spirit em i bungim dispela tok, wanem wok samting yu mekim insait long wokabaut bilong yupela, insait long lifestyle bilong yupela, insait long wok samting yu mekim, olgeta bai kamap gut, em bai kamap strong. Dispela responsibility em i kam bek long mipela pasto. Long mekim sure yu save gut long wanem rot em tru, na hau bai yu stap long dispela rot. Na ol dispela samting God i tok olsem, em wok long bungim yumi Christians. Paul em i bisi long bungim na mekim yumi kamap wanbel, wanpela bikpela wok insait long Krais. Bilong pasto em i mekim sure olgeta manmeri i mas save, aninit long Krais, yumi wanpela tasol, and yumi mas bung na pasim han long mekim wok bilong Bikpela. Yu tok olsem, "No, em inap mi go aut na mekim wok. Yupela stap, mi yet." I no we bilong Bikpela. Na we bilong Bikpela olsem yumi kamap wanpela bodi, wanpela bodi, wanpela bilip, wanpela baptais, wanpela Jisas, wanpela salvation, wanpela hop, wanpela future. Yumi kamap wanpela, yumi pasim han, na yumi wok bung long sanapim kingdom bilong heven long dispela graun. Yumi mas stap wantaim. And the pastor mas mekim sure olsem yumi stap united. And hau bai yumi stap united? Em mas tok tru. Nogut yumi save, o mi bihainim dispela tok giaman, na mi bihainim dispela. No, yu mas save long tok tru. Yu mas save long pasin bilong Krais. Yu mas save long wanem samting Krais i laikim. Yumi pasim han, na yumi wok bung wantaim. That's why em man's bung, em mama bung, em Sunday school, ol dispela wok tu, em strongim yumi long pasim han na wok bung wantaim. I no samting nating. You know, wok bilong pastor, em i olsem, long helpim yu long mekim dispela kain wok. Wok bilong pastor em i no bilong apim nem bilong em. Yumi ken tok tenkyu long God em i salim tupela man long yumi, but ol i humble man. Ol i no bikhet. Ol i no kam long kisim namba. Na sapos ol i kam long kisim namba, mi bai paitim ol. Or something. Because i no samting bilong namba, but mi save, taim mipela go long Aua, na Tony em i stori wantaim ol lain long Aua, na em i tok olsem, mipela no kam long kisim namba long big pay or anything. Mipela kam long sharing tok bilong yu, na olgeta lain long Aua, na klostu sampela ol i krai. Ol i amamas tru. Isidor em i wankain, em i no kam long kisim namba long biknem. Mipela Pastor Tim na mi tu, mi no kam long kisim biknem. Mipela kam long sharing tok bilong God, bai Jisas i ken kisim biknem insait long laip bilong yu, taim God em i singautim yu. Em tasol. No, mi no ken bikhet. Wok bilong pastor, em no wok bilong kamap bikman o kisim namba. Sampela pastors long Lae mi harim olsem ol i les long go insait long settlements, bikos ol i bikman pinis. Ol i laikim big numbers o bikman, so ol i bung wantaim ol bikman tasol, bat ol settlements, nogat. Yumi no save go long settlements, em giaman. Sapos yu wokman bilong Jisas, yu daunim yu yet na yu go long olgeta hap long graun. Yu sharing dispela gutnius. Yu go long kalabus, yu go long haus sik, yu go long settlements, yu go long wanem hap God i singautim yu. Bikos i no samting bilong yu, em samting bilong givim namba long Jisas. Bai mi pinis olsem, klostu taim mi raunim yu olsem. But the question now is, after yumi klia long wok bilong pastor, yumi klia long dispela present God i givim yumi olsem wanpela naispela gift. Askim i stap, hau bai yumi kisim dispela present today? Hau bai yupela yet i kisim dispela present bilong Jisas today? Ating yupela klia long bekim bilong askim pinis. Namba wan samting yu bai lukim dispela present today, yu bai lukim Jisas Krais. Sapos Jisas Krais i no laikim sios bilong em, em i no redim pastor long mekim wok bilong em. Bat bikos yu save Jisas Krais em i laikim yu tumas, yu yet, em i salim man long strongim yu insait long spiritual laip bilong yu. Mi askim yu long kisim em olsem wanpela present bilong Krais. Sapos em mekim sin, yu mas tokim em. I no gat wanpela perfect pastor. Sapos em mekim rong, yu no ken ranawe, yu tokim em. Sapos em i no tanim bel, yu ken tokim ol hetman bilong church. Sapos em i wok long stap faithful, olsem man bilong daunim em yet, taim em i autim tok, yu mas kisim olsem tok bilong Bikpela. Na wanem tok em i givim long yu, maybe God yet em i redim dispela long bel bilong yu. Yu kisim, na yu kisim gut. Yu respektim em olsem wanpela wokman bilong Krais. So taim em i laik kam long haus bilong yu, yu redim yu yet. No ken ranawe. Yumi no lain bilong ranawe ya. Yumi lain bilong kisim dispela present. Wanem taim em i kam long haus bilong yu, yu lukim olsem wanpela gift. Na sapos yu stap long sin, yu ken tokim em, "Sori, mipela mekim sampela rong. Inap yu beten long mipela?" Pastor em bai mekim olsem ya. Long sait long hevi na wari bilong pastor, yumi mas olgeta karim. Bai luk olsem nau, Pastor Tim na mi, mipela bai bisi na mipela bai stap bek liklik. We'll still be here. But yu might not lukim mipela olgeta taim long dispela pulpit, bikos yumi gat pastor nau. And yu no ken ting olsem, "Okay, pastor em i stap, missionary i stap, missionary bai lukautim pastor." Nogat, nogat tru. The responsibility bilong lukautim pastor em i stap long yupela yet. Pastor Tim na mi, mipela bai go aut na painim arapela church, long planim arapela church ya. Hevi em i stap long yupela nau. Bat yu no lukim dispela olsem wanpela hevi. Yu lukim dispela olsem wanpela gift, wanpela privilege, wanpela honor, long mekim sure wok bilong Jisas Krais em i kamap bikpela moa long dispela ples. So taim yu tingting long givim sampela toea long em, no ken tingting long gat tupela tingting, "Mi no, mi les ya." No, yu ting olsem, "Em wok bilong Jisas Krais, em mas go na go na go moa yet. Mi bai sapotim dispela." Mi askim yu gen long holim em long beten. Planti taim pastors ol i wokim, ol i bungim bikpela discouragement. Discouragement i min olsem, yu mekim wok bilong Bikpela, bat yu no lukim kaikai na yu pilim olsem, "Wai mi save mekim dispela wok?" And planti taim mipela tupela, Pastor Tim na mipela wok long stori long discouragement em i kam long spirit bilong mipela. Mipela go aut na mipela mekim wok, na dispela kain tok i kamap. Mipela go aut na mipela mekim wok, na dispela samting mipela lukim, na mipela pilim nogut stret, na mipela pilim olsem, "Ai, hau bai mipela mas stap long kain samting olsem?" Discouragement em i save kam long pastor klostu klostu. Mi askim yu, plis, yu holim em long beten. Yu strongim em wantaim gutpela tok. Yu no ken ting olsem, "Okay, pastor em i stap, em i no nidim mi long strongim em. Em i no nidim mi long givim sampela tok long strongim em." I no tru. I wish the congregation would strengthen us more with the talk of the Lord. Strongim em. Tok olsem, "Pastor, mi holim yu long beten, mi save, em i harim." But yu mas mekim olsem, "Isidor, mi holim yu long beten." Candidate Isidor, candidate Pastor, mipela tingim yu, o candidate Tony, mipela tingim yu, mipela holim yu long beten. Holim strong. Maybe salim sampela toksave long text bilong yu. Na strongim em wantaim tok bilong God. Yu mas strongim em, yu mas beten long em, so em i ken sanap strong long mekim wok. Na yu mas askim God long wanpela samting na bai mi pinis olsem. Andrew i save stori long dispela long ol lain long RCBC, na mi laik tok olsem. Tupela samting em i save bagarapim bel bilong pastor. Tupela olpela bel em i save bagarapim bel bilong pastor. Olpela bel, olsem tingting bilong olpela bel. Number one, em meri. Pastor has to be absolutely pure. Yu holim em long beten long dispela. Planti pastor em i pundaun long wanem sin, long sexual sins tasol. Na church em i just go. Olgeta sitsin em i ranawe. Pastor bilong mipela em i kain man olsem ya. Yu holim em long beten, bai em i ken sanap pure, em i ken stap faithful long meri bilong em, em i ken stap faithful insait long tingting bilong em, na em i ken was gut olsem dispela temptation. Na namba tu samting, em i mani na biknem, em wok long bung insait long namba tu samting. Ol i kamap gridi liklik long mani. Isidor i no bosim kolekta bilong mipela, so mipela bai helpim em. Bai em i no kain man olsem, I know. But dispela temptation em i stap long bel bilong olgeta man. Sapos mi ken kisim mani hariap, mi bai amamas. Yu holim em long beten. Mi no mekim dispela tok olsem, because Isidor em i wik long dispela area. No, mi mekim dispela tok because olgeta pastor ol i wik long dispela area. Because Satan em i gat wanpela tingting. Sapos em i klia, Jisas em i salim pastor long mekim wok, na em i gat dispela honor long givim kaikai long sipsip, na em i gat dispela privilege long lukim planti man i kam insait long banis bilong Jisas Krais, na redim ol long lukim heven. Taim Satan em i save long dispela, wantu em i kam long pastor long traim dispela bilip, long testim em, long mekim em i pundaun. Why? Because em i no laikim pastor em i sanap strong insait long dispela wok. So mi askim yu, dispela presen em i kam long yu nau moning, pastor em i klia long wok bilong em. Yu ol lain long kisim dispela blesing, holim em long beten, strongim em wantaim tok bilong Bikpela, na stap aninit long tok bilong em, olsem ol sipsip bilong Jisas Krais. Na God bai kisim biknem, Jisas bai kisim namba long heven, na yumi bai inapim wanem plan em i gat long dispela church. Long nem bilong em yumi beten, yumi tok olsem, kam yumi beten. Papa God long heven, mipela kam tok tenkyu long yu long dispela moning. Mipela lainim planti samting long dispela moning, long hau mipela ken stap aninit long wok bilong pastor. Mipela klia olsem yu givim dispela presen long mipela. Mipela no baim. Mipela jas kisim. Yu redim Isidor, wankain olsem Tony. Yu redim ol long mekim wok bilong yu, ol i stap faithful inap long faipela Krismas, klostu sikspela Krismas nau long mekim dispela wok. Na yu redim ol long sharing wanem wok yu putim long bel na laip bilong ol. Tenkyu. It's an honor. I no honor bilong graun, planti man bilong graun bai tok, "O, yu wanpela pastor tasol, a?" But it's an honor long ai bilong yu, because yu yet yu givim dispela presen long mi, and because yu laik sanapim church olsem. Bai yu blesim em wantaim meri bilong em nau. Na bai yu blesim mipela, taim mipela kisim em olsem wanpela presen bilong yu. Long nem bilong Pikinini bilong yu, Jisas Krais, yumi beten olsem. I tru.